Sí, una para cada uno, ¿no? Para ti, porque yo todavía no Todos los jóvenes tienen el mismo punto de salida. Todos igual. Pero es verdad, y quiero insistir en ello, que en función del esfuerzo, en función del esfuerzo de cada uno, de la voluntad que ponga cada uno en esta carrera, llegará más lejos o llegará menos lejos.